21 yu'un febrero, ja' sk'ajk'alel te bats'il k'op. Te bats'il k'op te ja' te sbabial k'optik, ja' me najil ya jtuntik yu'un ya jtalan jbatik sok te yantik. Spisil ja'wil ya yich' k'intayel ja'i k'ajk'al ini. Ja'i ja'wil to k'ax tulan sk'oplal, te 2019 ja'wil to ja' ya'wilal te bats'il k'opetik ta jujun pam lum. Melel jich la yak' ta na'el stojol te muk'ul tsoblej yu'un niwak lumetik te yomol ayik. Te bats'il k'opetik te ja' bayel te ma ich'bilik ta muk', yakal ta ch'aylanel bajel. Ja' yu'un ja'i 2019 ja'wil to ja' snujp ya xjajch ta tembeyel sk'oplal te yakal ta ch'aylanel bajel sok yakuk yich' kanantaylanel. K'alal ya ka'ytik stojol bats'il ants winiketik, ja' ya xtal ta joltik te bin yilel xkuxlejalik, jich bit'il stalel, sk'ayinelik, sk'u' spak'ik, yajk'otik. Ja' xan ja' ma jtatik ta ilel te ay sbats'il k'opik te ma chiknajemik sk'oplal. Bayel bats'il ants winiketik te cha'oxchajp sk'opojelik, ya swalak'tayik jilel te sbats'il k'opik yu'un ja' ya xjajch stunik te kajal k'opojel. Jich chajp xanix sk'opojel ya xjilik, ja' ma sna'ik stojol te bayel yutsil te bayel ta chajp k'opojeletik. K'alal ya xch'ay chajp k'op, ay bin ya xch'ay xan bajel. Mel-o'tantik sba ta a'yel te bayel ch'ayemix bajel te k'opetik ta balumilal. Chajp te bin yakal xch'ayteslambel bajel, ja' te ma xyich'lan ak'el ta ilel ta snajul nopjun. K'ax tulan sk'oplal te snajul nopjun yu'un ya xlekub xan te jlumaltik. Ja' yu'un tulan sk'oplal te cha'oxchajp k'opetik ya yich' tunel tea. Ayuk lekil nojptesel ya yich' ak'el teme ya jk'antik ya jcha'kuxatestik te bats'il k'opetik. Te bayel ta chajp te k'opetik ja' me sk'ulejal te jlumaltik.